ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། འོ་རང་ཡུལ་མོ་གི་ཆེས་ལོབས་ས་གི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་ནང་ལ་ཕེབས་གནང་རྒྱུ་གི་ཉེ་ཚན་ཉ་བ་ཐམས་ཅད་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་མེ་དེ་ཞུ་ཡི་ཡོད། འོ་ལེ་དེ་རིང་འདི་ལ་ཅི་ལོབས་ཀེ་མ་སི་མ་ན་འོ་ལེ་མགོ་ཅན་གསུམ་གྱི་སྐོར་ལ་ཨིན་པ་མེ་དེ་ཞུ་ཡི་ཡོད། འོ་ལེ་མགོ་ཅན་གསུམ་ལ་ཅི་མ་མ་སི་མ་ན་ཨིང་ལིཤ་གི་གཏམ་ལ་ three superscripts letter མ་འདུག། འོ་ལེ་ད་དང་ཤོས་འདི་གང་འདི་ཨིན་པ་མ་ན་ལ་མགོ་ཨིན་པ། གཉིས་པ་འདི་ས་མགོ། གསུམ་པ་འདི་ར་མགོ་ཨིན་པ། འདི་གསུམ་ལ་འོ་ལེ་མགོ་ཅན་གསུམ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལ་ལྟ་རོགས་མེ་རེ། ལ་མགོ་ག་ཟེ་ཡོད་པ་མ་ན་ 10 ཡོད་པ། འོ་འདི་ལ་ལ་མགོ་ 10། འོ་ལེ་ས་མགོ་ག་ཟེ་ཡོད་པ་མ་ན་ས་མགོ་ 11། འོ་ལེ་ར་མགོ་ག་ཟེ་ཡོད་པ་མ་ན་ར་མགོ་ 12 ཡོད་པ། འོ་ལེ་ད་འདི་ནང་ནེ་འོ་ལེ་དེ་རིང་འདི་ད་ལ་མགོ་ 10 ཡི་སྐོར་ལ་འོ་ལེ་རྒྱས་ཤིང་རྒྱས་པ་བེ་དེ་ཞུ་ཡིན་མེ་དེ་ཞུ་ཡི་ཡོད། འོ་ལེ་ད་ལ་མགོ་ 10 འདི་འོ་ལེ་ཅི་ཅི་ཨིན་པ་མ་སི་མ་ན། ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ། ལ་ག་བཏགས་ལྒ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ། ལ་པ་བཏགས་ལྤ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ། འོ་ལེ་ད་འདི་ 10 ལ་འོ་ལེ་ལ་མགོ་ 10 མ་ཡོད་པ། Ten superscripts letter མ་ན་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་ལ། འོ་ལེ་ད་འདི་གསལ་བྱེད་ 30 གི་ནང་ནེ་འོ་ལེ་ད་ལ་མགོ་ག་ཟེ་ལ་ཐོབ་ཀེ་མ་སི་མ་ན་ཀ་ལ་ཐོབ་ཀེ་ཨིན་པ། ག་ལ་ཐོབ་ཀེ། ང་ལ་ཐོབ་ཀེ། ཅ་ལ་ཐོབ་ཀེ། ཇ་ལ་ཐོབ་ཀེ་ཨིན་པ། ཏ་ལ་ཐོབ་ཀེ། ད་ལ་ཐོབ་ཀེ། པ་ལ་ཐོབ་ཀེ། བ་ལ་ཐོབ་ཀེ། ཧ་ལ་ཐོབ་ཀེ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་ད་ཡི་གེ་འདི་ 10 འདི་ལ་འོ་ལེ་ལ་ཐོབ་ཀེ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་འདི་དེ་སེམས་ལ་བཞག་གནང་དོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡི་ཡོད། འོ་ལེ་ད་འདི་སྟེང་ལ་འོ་ལེ་ཚིག་གི་དོན་དག་ལེ་མོ་གོ་བ། འོ་ལེ་ཚིག་གི་དོན། The meaning of words. འདི་འོ་ལེ་ད་བྱང་སྒྲོམ་པའི་ལ་འོ་ལེ་ཚིག་དོན་དག་གཅིག་རེ་གཉིས་རེ་བསྟན་དགོས་པ་འོ་འདི་ཡང་སློབ་གི་ཡིན་མེ་དེ་ཞུ་ཡི་ཡོད། འོ་ལེ་ད་འདི་ལ་ཅི་ལེབ་དགོས་པ་མ་སི་མ་ན། ལ་ང་བཏགས་ལྔ་མ་བ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ་མ་འདི་དོན་དག་འདི་ཅི་ཡིན་སི་མ་ན་ད་འོ་རང་གྲངས་ཀ་ལྔ་འོང་བ་ལེ། ད་མི་ལྔ་འདུག་མ། ཁང་པ་ལྔ་འདུག་མ། བ་ལང་ལྔ་འདུག་མ། ར་ལྔ་འདུག་མ། འོ་ད་འདི་བི་ལེ་ལ་ང་བཏགས་ལྔ་མེ་དེ་བྲི་དགོས་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ཅི་མ་སི་མ་ན་ five མ་ན་ལེ། འོ་ལེ་འདི་སྟེང་ལ་ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་མ་བ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་འོ་རང་གི་མིག་གི་ལྟ་བ་ལེ། འོ་འདི་ལ་ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ཡིན་པ། ད་འོ་རང་གི་ཅི་མཐོང་ན་འོ་ལེ་ལྟ་ན་ལེ། མི་མཐོང་ན་མི་ལ་ལྟ་ཡིན། བ་ལང་མཐོང་ན་བ་ལང་ལ་ལྟ་ཡིན། ར་མཐོང་ན་ར་ལ་ལྟ་ཡིན། རི་མཐོང་ན་རི་ལ་ལྟ་ཡིན། ད་ཅི་མཐོང་ན་རང་ད་མིག་གིས་ཙིར་ཙིར་ཙིར་བེ་ཏེ་ལྟ་ན་ལེ། ད་མི་ཅིག་མཐོང་པ་ཡིན་ན་ཨོ་ད་འདི་མི་གང་འདི་ཡིན་པ་ནི། ག་ཡུལ་གྱི་མི་ཡིན་པ་ནི། འོ་ལེ་ལུང་པ་གང་གི་མི་ཡིན་པ། འོ་ལེ་གམ་པར་ཅིག་འདུག་མེ་དེ་འོ་ལེ་ད་མཚན་རྟགས་གམ་པར་ཅིག་འདུག། སྐབས་ཆ་གམ་པར་ཅིག་གྱོན་འདུག་མེ་དེ་འོ་ལེ་མིག་གིས་ ཙིར་ཙིར་ཙིར་བེ་ཏེ་མིག་གདངས་ཏེ་ལྟ་ན་ལེ། ཨོ་འདི་གི་ལྟ་རྒྱུ་འདི་ལ་ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ཡིན་པ། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ཅི་མ་སི་མ་ན་ look or watch མ་བ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ལ་བ་བཏགས་ལྦ་མ་བ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་མཇིང་པ་ལ་འོ་ལེ་ཤ་ཡ་ཆེན་པོ་སྐྱེས་དོ་ འོ་འདི་ལ་ལྦ་མ་ན་ལེ། ལྦ་མ་འདི་ད་འདི་ལྦ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ཅི་མ་ཟེར་མ་ན་ goitre མ་འོ་ད་ལེ། འོ་ལེ་འདི་ལྦ་འདི་ལ་ལ་བ་བཏགས་ལྦ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་འདི་དེ་སེམས་ལ་བཞག་དགོས་ན་ལེ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ་ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ། ས། ལྷ་ས་མ་བ། ལྷ་ས་མ་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན་འོ་ལེ་ད་འོ་རང་གླུ་ལ་ཡོད་རེད། ལྷ་ས་ནོར་བུ་གླིང་ལ་ནོར་བུ་མི་འདུག་མ་གསུངས། ཇོ་ཤཱཀ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ། ནོར་བུ་མིན་ན་གང་རེད་མ། འོ་ལེ་ད་ འོ་གླུ་ལ་ཡོད་པ། ད་འདི་ལྷ་ས་འདི་འོ་ལེ་བོད་ལ་འོ་ལེ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་བཞུགས་ས་གི་འོ་ལེ་ཕོ་བྲང་ན་ལེ། འོ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ལྷ་ས་མ་འོ་བ། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ད་འགྲེལ་བཤད་ལེ་མོ་རྒྱབ་སི་མ་ན་ place of God མ་འོ་བ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་ད་ལ་མགོ་ 10 འདི་འོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་མཉམ་པོ་སྦྱར་སེམས་རེ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་བྲག་གོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་འདི་གི་གུ་ཞབས་ཀྱུ་འགྲེང་བུ་ན་རོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལ་མགོ་ 10 མཉམ་པོ་སྦྱར་སེམས་རེ་བེ་ཏེ་འོ་ལེ་རེ་རེ་བེ་ཏེ་བྲག་འགྲོ་གོ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དང་ཤོས་འདི་ལ་ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ། ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ་གི་གུ་ལྐི། ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ་ཞབས་ཀྱུ་ལྐུ། ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ་འགྲེང་བུ་ལྐེ། ལ་ཀ་བཏགས་ལྐ་ན་རོ་ལྐོ། ལ་ག་བཏགས་ལྒ། ལ་ག་བཏགས་ལྒ་གི་གུ་ལྒི། ལ་ག་བཏགས་ལྒ་ཞབས་ཀྱུ་ལྒུ། ལ་ག་བཏགས་ལྒ་འགྲེང་བུ་ལྒེ། ལ་ག་བཏགས་ལྒ་ན་རོ་ལྒོ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ་གི་གུ་ལྔི། ལ་ང་བཏགས་ལྔ་ཞབས་ཀྱུ་ལྔུ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ་འགྲེང་བུ་ལྔེ། ལ་ང་བཏགས་ལྔ་ན་རོ་ལྔོ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་གི་གུ་ལྕི། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་ཞབས་ཀྱུ་ལྕུ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་འགྲེང་བུ་ལྕེ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་ན་རོ་ལྕོ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ་གི་གུ་ལྗི། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ་ཞབས་ཀྱུ་ལྗུ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ་འགྲེང་བུ་ལྗེ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ་ན་རོ་ལྗོ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་གི་གུ་ལྟི། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ཞབས་ཀྱུ་ལྟུ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་འགྲེང་བུ་ལྟེ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ན་རོ་ལྟོ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ་གི་གུ་ལྡི། ལ་ད་བཏགས་ལྡ་ཞབས་ཀྱུ་ལྡུ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ་འགྲེང་པོ་ལྡེ། ལ་ད་བཏགས་ལྡ་ན་རོ་ལྡོ། ལ་པ་བཏགས་ལྤ། ལ་པ་བཏགས་ལྤ་གི་གུ་ལྤི། ལ་པ་བཏགས་ལྤ་ཞབས་ཀྱུ་ལྤུ། ལ་པ་བཏགས་ལྤ་འགྲེང་པོ་ལྤེ། ལ་པ་བཏགས་ལྤ་ན་རོ་ལྤོ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ་གི་གུ་ལྦི། ལ་བ་བཏགས་ལྦ་ཞབས་ཀྱུ་ལྦུ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ་འགྲེང་པོ་ལྦེ། ལ་བ་བཏགས་ལྦ་ན་རོ་ལྦོ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་གི་གུ་ལྷི། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ཞབས་ཀྱུ་ལྷུ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་འགྲེང་པོ་ལྷེ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ན་རོ་ལྷོ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་ད་འདི་དབྱངས་བཞི་འདི་འོ་ལེ་ད་ལ་མགོ་ 10 མཉམ་པོ་སྦྱར་ཟིན་བེ་དེ་འོ་ལེ་དྲག་སྐྱོད་ཡིན་པ། འོ་ལེ་ད་འདི་ལེ་མོ་རེ་རེ་བེ་དེ་དྲག་ཟིན་མ་ན་འོ་རང་དྲག་དག་པོ་འོང་ཁུ་ན་ལེ། འོ་ལེ་འདི་ཅི་རང་མིན་པ་འོ་རང་གི་འོ་ལེ་འདི་གི་དག་ཆ་འོ་ལེ་འདི་གི་དོན་དག་དེའང་འོ་ལེ་ཡག་པོ་བེ་དེ་འོ་ལེ་ངོ་ཤེས་ཁུ་ཡིན་པ་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་ད་འདི་སྟེང་འདི་ལ་འོ་ལེ་དོན་དག་འོང་གོ་བ་འོ་ལེ་དོང་ཤོ་དེ་ལ་ཅི་འདུག་མ་ཟེར་མ་ན། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་གི་གུ་ལྕི་བ། ལྕི་བ། འོ་ལེ་ལྕི་བ་མ་གི་དོན་དག་དེ་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན། བ་ལང་གི་ཅོ་བ་ཡིན་པ། ད་འོ་རང་ཡོལ་མོ་གཏམ་གྱི་འོ་ལེ་ཅོ་བ་མ་བ་བ་ལང་གི་ཅོ་བ་མའི་གི་ཅོ་བ་མེ་མ་འོ་ལེ། འོ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ད་ལྕི་བ་མ་འོ་བ། འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་འོ་དུ་མ་ན་ cow dung མ་འོ་དུ་ལེ། ལྕི་བ། ལྕི་བ། འདིའི་སྟེང་ལ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་འགྲེང་པོ་ལྕེ་མ་བ། ལྕེ་མ་འདི་དོན་དག་འདི་ཅི་ཡིན་ཟེར་མ་ན། ད་འོ་རང་གི་ལྕེ་ལེ་མ་འོ་ལེ་ལྕེ་ལེ། འོ་འདི་ལ་ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་འགྲེང་པོ་ལྕེ་ཡིན་པ། ལྕེ་ལེ་མ་འདི་ལ། ལྕེ། འོ་ལེ་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ཅི་མ་འོ་དུ་མ་ན་ tongue མ་འོ་དུ་ལེ། ལ་ཅ་བཏགས་ལྕ་འགྲེང་པོ་ལྕེ། ལྕེ། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ། ལ་ཇ་བཏགས་ལྗ་གི་གུ་ལྗི། འོ་ལེ་ལྗི་མ་འདི་འོ་ལེ་ད་ཚིག་བསྡུས་པ་ལེ་མོ་འོ་ལེ། ཅ་འདི་ལ་འོ་ལེ་ལྗི་གོ་མ་འོ་བ་འོ་རང་མ་གཞི་ནི་ད་འོ་རང་ཚིག་བསྡུས་བཞག་རྒྱུ་དེ་ལ་ལྗི་མ་ཟེར་མ་ན་དོན་དག་འདི་འོ་ལེ་ཅ་འདི་ལ་མ་ན་ལེ། འདི་འོ་ལེ་ད་འདི་པ་ཏམ་ཅང་འདི་བ་མི་ཤི་ཤི་གི་ཡར་སྐྱ་འོ་དུ་ལེ། འོ་འདི་ལ་ཅ་འདི་མ་ན་ལེ། འོ་རང་ཡོལ་མོ་གཏམ་གྱི་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ heavy མ་འོ་དུ་ལེ། འདིའི་སྟེང་ལ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་འགྲེང་པོ་ལྟེ་བ། ལྟེ་བ་མ་བ། ལྟེ་བ་མ་གི་དོན་དག་འདི་ཅི་ཟེར་མ་ན། ད་འདི་ལྟེ་བ་མ་འདི་ད་མི་ཛ་མ་ལ་ར་ཡི་བ། འོ་ལེ་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ navel མ་འོ་དུ། འོ་ལེ་ད་ལྟེ་བ་འདི་ལ་ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་འགྲེང་པོ་ལྟེ་བ། ལྟེ་བ་ཡིན་པ། ལྟེ་བ། འོ་ལེ་ད་དོན་དག་ལེ་མིན་ན་ཡི་གེ་འོ་ལེ་ད་ལེ་མིན་འདི་ཅི་ཟེར་མ་ན། ལྟེ་བ་མ་འདི། ད་དཀྱིལ་མ་ལ་ལ་ན་ལ་ལྟེ་བ་མ་འོ་བ། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གྱི་ center མ་འོ་དུ་ལེ་འདི་ལ་ལྟེ་བ་ཡིན་པ། འོ་ལེ་དོན་དག་འདི་གཉིས་གཉིས་འདུག་ལེ། ད་འོ་ལེ་འདི་ལ་མོ་བེ་དེ་དག་ཆ་ཡག་པོ་ཤེས་ཟེར་མ་ན་ལྟེ་བ་མ་འདི་འོ་ལེ་འདི་ལ་གོ་ཡིན་པ། ལྟེ་བ་མ་འདི་འདི་ལ་གོ་ཡིན་པ་མེ་དེ་འོ་རང་གི་དེ་ཧ་གོ་གུང་ན་ལེ། འདི་ལ་མོ་སེལ་མ་ཆ་ཟེར་མ་ན། འོ་ལེ་འདིའི་སྟེང་ལ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ན་རོ་ལྟོ་མ་བ། ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ན་རོ་ལྟོ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་ཟན་ལྟོ། འབྲས་ལྟོ། འོ་ལེ་ལྟོ་མང་པོ་རང་ཧོ་ཡ་ལེ། ད་འདི་ཡ་འོ་ལེ་ད་ལྟོ་ནི་ཉི་མ་གྲངས་མ་རང་ཟ་གོ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་ལྟོ་མེ་ཟ་ན་ནི་འོ་ལེ་ལས་བེ་མི་ཁོ་ཨིན། འོ་ལེ་འགྲོ་མི་ཁོ་ཨིན། འོ་ལེ་ད་དྲེ་པ་ཏོ་དེ་འོ་ལེ་ད་གཉིད་ཡ་མི་ཁོ་ན་ལེ། ཐོ་རངས་འདི་ལ་ཟན་ལྟོ་འདུག། འོ་ལེ་ད་སོ་པ་དེ་མིན་འདུག། འོ་ལེ་ད་བ་འདྲ་པ་དེ་ཏོ་རོ་ཤིམ་ཏོ་ཁམ་དུན་དོ་ཨེ། འོ་ལེ་འདི་ལ་ལྟོ་མ་འོ་བ་ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ food མ་ན་ལེ། འོ་འདི་ལྟོ་དེ་ལ་འོ་ལེ་ལ་ཏ་བཏགས་ལྟ་ན་རོ་ལྟོ་མེ་དེ་བྲི་གོ་ཨིན་པ། འོ་ལེ་འདི་སེམས་ལ་ཞག་དོང་། འོ་ལེ་འདི་སྟེང་ལ་ལ་བ་བཏགས་ལྦ་ཞབས་ཀྱུ་ལྦུ་བ་ལྦུ་བ་མ་བ། ལྦུ་བ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་འོ་རང་ཇ་ཀོ་ཕི་དང་ཇ་ལུམ་ད་ཐོ་ལ་འོ་ལེ་ད་ལྦུ་བ་སུབ་སུབ་སུབ་དེ་གི་དོ་ལེ་འདི་ལ་ལྦུ་བ་མ་བ། ད་ཨིང་ལིཤ་གཏམ་གི་ frothy མ་དུ་ foam མ་དུ་ bubble མ་དུ་ལེ། འོ་ལེ་ནམ་ན་འོ་རང་གཟའ་རྒྱབ་སྟེ་འོ་ལེ་ཁ་ལ་ལྦུ་བ་དེ་ངོ་ཡ་རེ། འོ་འདི་ཡང་འདི་རང་ཨིན་པ། ལྦུ་བ་མ་བ་ལ་བ་བཏགས་ལྦ་ཞབས་ཀྱུ་ལྦུ་བ་ལྦུ་བ་ཨིན་པ། འོ་འདི་དང་སེམས་ལ་ཞག་ནང་དོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། ལྦུ་བ། ལྦུ་བ། འོ་ལེ་འདི་སྟེང་ལ་ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ན་རོ་ལྷོ་མ་བ། ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ན་རོ་ལྷོ་མ་འདི་ཅི་ཨིན་ཟེར་མ་ན་ད་ཕྱོགས་བཞི་ནང་ནི་ལྷོ་ཕྱོགས་ཨིན་པ། ད་ལྷོ་ཕྱོགས་དེ་ལ་ཅི་མ་ཨིན་མ་ན་ south མ་བ། འོ་ལེ་ད་ཀོ་རི་ཡ་ལ་འོ་ལེ་གཉིས་འདུག་ལེ། North Korea South Korea མེ་དེ་འདུག་ལེ། འོ་ལེ་ད་ North Korea ལ་འོ་ལེ་བྱང་ཀོ་རི་ཡ་མ་ཨིན། འོ་ལེ་ད་ South Korea ད་ལྷོ་ཀོ་རི་ཡ་མེ་མ་དུ་ལེ། ད་འདི་ལེ་མོ་གི་ཕྱོགས་བཞི་གི་ནང་ནི་འོ་ལེ་ལྷོ་ཕྱོགས་དེ་ལ་ལ་ཧ་བཏགས་ལྷ་ན་རོ་ལྷོ་ཨིན་པ། འོ་འདི་དེ་སེམས་ལ་ཞག་ནང་དོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། ལགས་སོ། འོ་ལེ་ད་དེ་རིང་འདི་འོ་ལེ་ད་ལ་མགོ་ 10། འོ་ལེ་ལ་མགོ་ 10 འདི་འོ་ལེ་དབྱངས་བཞི་སྦྱར་ཟིན་མ་བེ་དེ་འོ་ལེ་ད་འདི་གི་དོན་དག་ཁ་ཤས་ཡང་ཅང་སེ་འོ་ལེ་ད་འདི་གི་འོ་ལེ་ད་དག་ཆ་ལེ་མོ་འོ་ལེ་དོན་དག་ལེ་མོ་འོ་ལེ་ཚིག་ལེ་མོ་ཡ་འོ་ལེ་སེམས་ལ་ཞག་ནང་དོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། འོ་ལེ་ད་དེ་རིང་འདི་དེ་ཟེར་ས་མ་ཨིན། འོ་ལེ་རྟིང་མ་གི་བི་ཌི་ཡོ་ནང་ལ་འོ་ལེ་མཇལ་ཡོང་མེ་དེ་ཞུ་ཡེ། ལགས་སོ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།